Mga Kapuso, pito ka balay sa Estancia, Iloilo nasunog. Palyado nga koneksyon sang kuryente ginatudlo rason. Bureau of Fire Protection nagapahanumdom sa publiko sa paglikaw sa sunog subong nga holiday season. Si John Sala nakatutok. Natublag ang mga residente sa Barangay Bayuyan, Estancia, Iloilo, pasado alas 3 kaina sang kaagahon matapos ginlamon sang kalayo ang pito ka mga balay. Suno sa Estancia BFP, human sa light materials ang mga balay nga ginapanag-iyahan sa mga pamilya Bandoho, Mahinay kag Bellosillo. Ginalantaw nga electrical in nature ang ginhalinan sang sunog. Napilasan ang isa sa mga nasunugan nga ginkilala kay Wilma Bandoho matapos nga ginapasunoy naulihi ini guwa sa iya balay. Nakaagom ini sang second degree burn sa natuo nga butkon. So sir, pero gagmay lang sabi sir, ang siling na nga gasanggi-sanggi, ginatulugan man, gasugpon sila sa balay. Base sa amon sir, walay transformer dapit sir. Padayon pa ang imbestigasyon sang BFP Estancia sa ginhalinan sang kalayo. Naglab-ot naman sa masobra 100,000 pesos ang danyos nga gintuga sini. Ini nga mga insidente ang luyag nga malikawan sang Bureau of Fire Protection. Butang ang Iloilo City Fire Station, activated na ang red alert status. Before maghalin sa panimalay, see to it ta gid nga naka-switch off ang aton nga kuryente, or kung may nabilin gid man ta nga niluto, dapat i-make sure ta ni nga naka-switch off man ang aton nga stove, or kung may gagamit gid man ta uling or kahoy, i-see to it naman nga wala na may remaining nga embers or baga. Nakahanda naman ang mga gamit sang BFP Iloilo City, lakip na ang ilang mga fire truck nga magaresponder sa tion sang sunog. Ga-conduct ni sang rekorida sa mga barangay, especially sa mga ano bla, thickly populated or diin damo mga panimalay, tapos gambal sa mga reminders in relation sa Oplan Iwas Paputok. Wala sang kuryente sa sulod sang balay ni Nanay Erlinda, apang nagaluto ini gamit ang uling sa likod nga porsyon sang iya balay. Human sa light materials ang balay sini, gani antes pa ini maghalin, ginasiguro gid kuno nga napatay sini ang kalayo. Antes ko maglakat, ginapatay ko na anay ang kalayo. Amo na, siling ko, Diyos ko, ano na lang tani. Upod kay Cirilo Rinduque, John Sala, One Western Visayas.